Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü kolvermemizi biz hazırêrız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteça adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu duaevin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Boba Vasiliy, büünkü kolvermemizdä laf gidecek Ayozlu arhangel Mihail için, onun yaşaması için, yaptıkları için din uurunda hem dä zeetleri için. Her yıl kasım ayın 21-indä pravoslaviya hristiannarı anêrlar Ayoz arhangel Mihaili. Arhistratik Mihailin rolü sayılêr askerci rolü, angısı Lütsiferi, fenasını ensedi. Söleseniz, annatsanız taa derindän, kim o Lütsifer? Çünkü onun için az bişey yazılı kiyatlarda. Lütsifer, onu biz bileriz Evangeliyadan, Bibliyadan, ani o var şeytan. Şeytan, angısı istedi, то есть o da vardı nicä arhangel, büük angellerin arasında, angısı kendi dikliindän istedi olmaa kendi nicä Allah. O istedi olmaa Allah, onuştan da o savaşardı, nicä demeer, yanıltmaa başka kendi angellerini, ani cenk etmää istesin Allahın bilä. No onların arasında çıktı arhistratik Mihail, то есть o arhistratik, angısı, nicä demeer, ani en büük onların arasında, angısı var asker, angısı onun Onun, ensedi onu, angısı onun воевать etti. Cenk etti. Cenk etti onun da, o onu, nicä demeer, низвергнул на землю, то есть o sıbıttı onu erä. То есть şeytanın kim onunnan bilä oldu, то есть o angeller dä, angısı kiminän bilä ondan düştülär erä, onnar hepsi, естественно, o da şeytan, то есть şeytanlık, angısı var diklik, то есть diklik. Şeytan это есть dik, angısı именно kendi dikliindän savaştı olmaa nicä Allah. No yok nicä, ölä dä arhistratik Mihail da çevriler, ani kim var nicä olsun Allah, yok nicä kimsey olsun Allah. Onuştan da Lütsifer, o var şeytan, angısı ölä dä baştan vardı nicä angel. Allah onu yarattı ii, ama o kendi dikliindän, kendi seslememesiylän oldu bölä, Lütsifer oldu. Angısı büündän-büün, nicä demeer, erdä savaşêr herbir insanı yanıltmaa da götürmää ceendemä, neçin ki kendi biler, ani bulunacek ceendemdä, onuştan savaşêr hepsi insannarı yanıltmaa da almaa bilä ceendemä insannarı. Hep ölä Ayozlu arhangel Mihailin anma günü kötü işlerdän ensemäk günü sayılêr. Dedik, Ayoz arhistratik, o sayılêr en büük. Söleseniz, kaç bölä büük Ayoz var? Biz bileriz, ani opşe var dokuz çin, то есть angeller, onnar pay olêrlar dokuz çinä. Var arhistratigı, var arhangeli, var selafili, то есть serafimı и так далее. Onnar var dokuz çini. То есть arhistratig Mihail o arasından hepsindän en büük. Onuştan da o dener arhistratig. Arhi, то есть hepsinin üstünä. Hepsinin büük arasından o var, angısı, nicä demeer, askerci, angısı koruyêr öteyä dooru da angelleri, angısına olmasınnar nicä şeytan gibi. Boba Vasiliy, çok aktardım internettä, aradım Ayozlu Mihailin yaşamasını, ama az buldum. Yakışarsa, büün taa derindän bizim siiredicilerä, bizä annadasınız arhistratigin Mihailin yaşamasından. No biz bileriz, ani onun yaşaması, o yaradıldı. O, biz bileriz, ani açan bizim taa bu dünnemiz, ani angısını biz göreriz, o yoktu. Allah ilktän yarattı görünmemezi dünneyi. O da vardı angeller. Hepsini bir laflan demeer, onnar hepsi vardı angeller için. No angeller için biz sade bileriz Bibliyadan, ne kadar bizä açıklandı, o kadar, ani te bu şeytanın, ani Lütsifer, ani bölä oldu, ani orada oldu cenk görünmemez, orada da o kadar bileriz, ani именно arhistratig Mihail onnar arasından çıktı, angısı cenk etti da şeytanı urdu erä. Biz bileriz taa onun bu er üstündä yaşarkan da, ani vardı, onun çok var çudaları. Şaşılacak işlär. Anmak işleri, çok büük şaşılmak işleri. Bileriz, ani arhistratig Mihaili biz var karşı geleriz yazda da, ani neredä o yardım etti prorok Daniila, var İisus Navina, açan o yardımcı oldu, то есть onun gelmesini. No, böönen-böön biz ona dua ederiz, bileriz, ani o koruyucu askerleri, çoyu askercilär onun ikonasından, onun bayraandan, ondan çıkêrlar cenk etmää, gidêrlar duaya, angısı korusun, nicä bizim memleketimizi, bizim insannarı, bizim ayoz inanımızı. Onuştan da arhistrateg Mihail, o var koruyucu. Ona, o var koruyucu diil sade bizim, dünnenin bütün esesi, no ona dua ederiz, ani koruyucu ereslerin, то есть o yalancı inanmaklar, angısı böönen-böön bizim inanımızı, nicä demeer, kötüyä getirer, то есть bozêr, то есть o, angısı, nicä demeer, bizim inanımızı paylaştırêr, то есть, получается, ani daadêr, savaşêr şeytan istemää, onu arhistrateg Mihail o koruyucu bizim taa inanımızı da. Onuştan da biz bu kadar, biz çok işlär onu bilmeeriz, no ne kadar bizä açıklandı Bibliyadan, ani var, hem dä bileriz, ani ne kadar onun için çok anmak şeylär, büük şaşılmak, anmak işlär oldu. Hatta büük derindän biz yok öyle söleyelim, потому что o var yaradılma angellär, no bizä deyni невидимый мир, то есть görünmemäz dünnä, o bizdän kapalı. Çok saa olun, baba Vasiliy, ani bölä derindän annadêrsınız. İkonalarda arhistrategin Mihailin suretini var nasıl görmää kılıçlan elindä. Bu söleer ensemäk simvolu için. Çok saa olun, büün dä siz bu ikonayı getirdiniz. Te bizim siiredicilerin hem dä musaafirlerin var kolaylıkları görsünnär taa yakından bu ikonayı, ayozlu Mihailin elindä kılıç. Annatsanız birazçık bu ikonanın istoriyası için. Biz göreriz arhistratigi Mihaili kılıçlan, neçin ki biz, nicä sölendi, o var asker, то есть askerci, angısı cenk etti şeytannan, angısı cenk etti onun slugaların, то есть angısı şeytana yardımcı olurlar, ani onun gibi. O onnarın insedip, o onnarı, onnan cenk etip. Onuştan da biz göreriz ikonada te bu kılıcı hem dä щит, angısınnan o korundu, hem dä göreriz, ani o kılıç diil nicä biz sınaşık görmää, ani demirdän yapılı, elindä sade bir başka işten. No göreriz, ani bu именно ateşli. То есть ateşli, angısı yakêr, nicä ateş yakêr, hepsicindä bir şey kalmêêr, o türä dä onun kılıcı yakêr herbir kötü işi. Da yok nicä ateşä, nicä demeer, biz karşı gelelim, ani neysä dä, ona neysä deyelim, ama o ateş yakêr bitkiyädän, то есть ölä dä onun ateşli, то есть ateşli kılıcı, angısı enser herbir işi. Nicä ateş yakêr hepsicini, ölä dä onun kılıcı enser herbir işi. Onuştan da onun, nicä demeer, служение Allahta korunmaa, то есть воинствующий. Ayozlu arhangel Mihailin anma günündä pravoslaviya hristiannarı çın sabaylendän kliselerä gelerlär dua etmää arhangel Mihaila herbir iş için. Bu sırada dua ederlär arhistrategä, prost etsin deyni onnarı hem yakın insannarını. Pravoslaviya hristiannarın çoyu büün komka alêrlar, ölüleri anêrlar hem dua ederlär saa olannarı, saalık olsun onnarda. Baba Vasiliy, söleseniz, çok mu insan bu yortuda kliseyä geler hem dä komka alêr? Nicä praktika gösterdi, bitki yıllar insan taa sık çeketti gezmää dua evinä, söleyecez, bu sırada kliselerä dä, Komrat kasabasına ayozlu İoan Predteça adına klisesinä. Söleseniz, bu durum büünkü günnär ne soy? Arhistrateg Mihail, o bir büük ayoz bizä deyni, o anılmış bir ayoz. Onuştan da insannar büün dä hepsi gelerlär, onu anêrlar, onun adını, dua ederlär ona, ani, nicä demeer, angısı, nicä demeer, söledim, ani var hem büük angellär arasında, angısı, nicä demeer, dua ederim, koruyêr bizi. Var çoyu insannar, angısınnar taşıyêr bu ayoz adı, Mihail. Neçin ki deyni bu gözäl bir ad. Angısında deyecez ki, insannar, ani kim var kolayları, kimin yok zorları, büün dä savaşêr taa ileridän oruçlanmaa hem almaa büün dä komkalarını. Çoyumuz bileriz, ani var senselerimiz, angısı geçirdilär öbür dünneyä, var Mihaillar. Onnar da, onun için, onnarı da biz büün dä anêrız. Ne sade dirileri, no ölüleri dä, neçin ki herbir ölü can, onnar da bizdän bekleerlär, estesinä, yardım dua tarafından. Onuştan da büün dä biz bileriz, ani insan çoyu geler, kim geler anmaa dirileri, yakınnıklarını, senselerini, kim geler anmaa kendi ölmüş, geçirmiş cannarı, ama herbirini toplêêr, естественно, arhistratig Mihail bu klisenin dua erinä. Onuştan da bu anılmış bir büük bir ayoz, neredä insannar savaşêrlar gelmää, komka almaa, kim dä komka alamêêr, geler genä bir mumcaaz yaksın, dua etsin, ani saalıkları olsun bu onnarın yaşamasında. Nicä taa ileri annattık, kasım ayın 21-dä bütün dünnä pravoslaviya hristiannarı ayozlu arhangel Mihaili anêrlar. Herbir klisedä paalı yortulu duvalar okunêrlar. Bu sırada Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteça adına klisesindä dä. Boba Vasiliy, yakışarsa da büün okuyasınız hem tanıştırasınız bizim musaafirleri bu paalı duvaylan, angısı her yıl okunêr maasuz ayozlu arhangel Mihailin anma günündä. Dua olacek rus dilindä. Святый великий архангеле Божий Михаиле, неисповедимая и пресущественная Троица первый в ангелах предстоятелю, рода же человеческого приставниче и хранителю, сокрушивый с воинства своими главу прегордого денницы на небеси и посрамляя выну злобу и коварство его на земли. К тебе прибегаем с верою и тебе молимся с любовью. Буди щит несокрушим и забрало твердо святей Церкви и православному Отечеству нашему, ограждай их молниеносным мечем твоим от всех враг, видимых и невидимых. Не остави же, о архангеле Божий, помощью и заступлением твоим и нас, прославляющих днесь святое имя твое, се бо аще и многогрешны есмы, обаче не хочем в беззакониях наших погибнути, но еже обратитися ко Господу и оживленным быти от Него на дела благая. Озари убо ум наш светом лица Божия, иже выну сияет на молниевидном челе твоем, да возможем разумети, что есть воля Божия о нас, благая и совершенная, и ведети вся, яже подобает нам творити, и еже презирати и оставляти. Укрепи благодатию Господней слабую волю и немощное произволение наше, да утвердившеся в законе Господнем, престанем прочее влаятися земными помыслы и похотения плоти, а увлекающеся по подобию несмысленных детей скоро гибнущими красотами мира сего, яко ради тленного и земного безумне забывати вечное и небесное. Над всеми же сими испроси нам свыше дух истинного покаяния, нелицемерную печаль по Бозе и сокрушение о гресех наших, да остающее нам число дней временного живота нашего иждивем не в угождении чувств и работе страстей нашим, но во изглаждении зол, содеянных нами, слезами веры и сокрушения сердечного, подвиги чистоты и святыми дела милосердия. Егда же приблизится час окончания нашего, освобождения от уз бренного сего телесе, не остави нас, архангеле Божий, беззащитных противу духов злобы поднебесных, обыкших преграждати душе человечестей восход в горняя, да охраняемы тобою без преткновения достигнем оных преславных селений райских, идеже несть печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечная, и сподобившеся узрети пресветлое лице всеблагаго Господа и Владыки нашего, падше со слезами у ног Его, в радости и умилении воскликнем: слава Тебе, дражайший Искупителю наш, иже за премногую любовь Твою к нам, недостойным, благоволил еси послати ангелы Твоя в служение спасения нашему. Аминь. Ne soy paalı duva hem dä ne soy paalı laflar. Boba Vasiliy, isteerim birişik annadasınız bizim, söleyecez, dilimizdä, angısını annasın herbir insan. Çünkü duva, nicä bän annadım, o birişik baalı slavän laflarından, yakışarsa da. Bu duada biz işittik, ani onu мы прославляем, то есть biz onu anêrız, onun işlerini, onun duasını, onun büük duasını, angısı o durêr, nicä deer, вообще angellar, onnar hepsicii izmet eder Allaha. İzmet eder то en büük erdä, nedä kendi Allah, deyecez ki, вот. Onun işi, вообще herbir angelın işi, это izmet etmää Allaha. Başka dildä angel, это есть вестник, то есть ani kim getirer ii işleri. Onuştan da burada biz bu duada işideriz, ani nicä o Allaha dua eder, izmet eder, nicä o bizi koruyêr. Biz onun dualarınnan isteeriz, ani o bizi korusun, bizi erädä, nicä deer, şeytandan bizi korusun, savaşsın bizi onun dualarınnan, ani bizi fikirlesin, da biz dä olalım tölä, защитники своей веры, ani biz dä kendi inanımızı savaşmaa korumaa deyni, nicä o koruyêr, nicä demeer, herbir erestän, то есть te o işlerdän, angısı bizi, nicä söledim taa ilerdän, ani bizi pay eder, savaşêr, ani bozmaa bizim inanımızı. Hem dä biz ona şükür ederiz. Bu duada da hepsicii şükür ederiz, metinneeriz onu, hem şükür ederiz, ani o bizimnän var, ani bizim için dua eder, kendi te o пред престолом Божиим. Boba Vasiliy, çevirdiynän Mihail adını çıfıt dilindän, bu «Kim o nicä Allah?» Bu söleer onu, ani taa büük Allahtan yok nasıl kimsey hem bişey olsun. Dooru sölediniz, çeviriler «кто как Бог», то есть kim var nicä olsun nicä Allah. Neçin ölä, neçin ki deyni biz bileriz, ani şeytan, angısı vardı Lütsifer, o savaştıydı olmaa nicä Allah. Onuştan da onun adı Mihail çeviriler, ani «кто как Бог», то есть yok nicä olsun, nicä, kim nicä olsun nicä Allah, nicä istedi bunu şeytan. Onuştan da çeviriler, ani Mihail, o çıfıt dilindän «кто как Бог». Kim var nicä olsun nicä Allah, yok, kimsey yok nicä olsun. Krist hekayatların yazılarına görä, angellar hertürlü insannara göründülär. Onnarın aatlarını taşıyêrlar sade o kişilär, angılarını maasuz Allahın missiyasını ilerlederlär, götürerlär. Onnarın aralarında bölä arhangellar nicä Rafail, Uriil, Selafiil, Yegudiil hem Varahiil. Boba Vasiliy, söleseniz, küçücük uşakları bu atta sık mı vaatiz edersiniz? Çünkü bileriz, ani Mihail adını çoyu adam tarafı taşıyêr, diil sadecä bizdä burada, Gagauziyada, ama Moldova devletindä dä var nicä karşı gelmää, başka, söleyecez, devletlerdä dä. Dooru sölediniz. Mihail, o var en anılmış, nicä demeer, insanın, adamnarın arasından bu ad. Ama ölä deyecez ki, baktıynan küçük uşaklardan biz, bän kendi, nicä demeer, işliimdä karşı geldim, ani Mihail da koyêrlar küçük, Gavriil da var koydular, Serafim var, pek sıkça koyêrlar bizdä uşaklarına, kalan, ani Rafail, Yegudiil, biz bu adları taa çok karşı geleriz monahların arasından. Neçin ki deyni açan onnar giderlär kabletmää постриг, то есть açan verer kendi yaşamasını Allaha, ona diil nicä o isteer, angı adla, ama nicä te igumen verecek ona, i söleyecek o adın, te o adda o lääzım esesini taşısın. То есть поэтому bölä adlar, angelski adlar, ona taa çok, taa sıkça biz göreriz monahların arasında. Ama bizim bu yaşamamızda uşakların arasında Mihail, Serafim, Gavriil var nicä, ölä siirektän o da bulunêr, no taa çok Mihail hem dä Serafim. Kasım ayın 21-dä herbir Mişa, söleyecez, Mihaillar bakaceklar kendi ayozlu gününü. Boba Vasiliy, yakışarsa da büün danışasınız o insannara, angıları taşıyêrlar bu paalı ayozun adını, hem dä söläsiniz, nedän lääzım onnar çeketsinnär kendi gününü. Bän kutlêêrım hepsi bu ayoz, büük yortun, Arhangel Mihail, bu adamnarı, kim taşıyêr Arhangel Mihaili. Dua ederim, ani biz olalım nicä kendi arhistrateg Mihail, ani koruyêr inanımızı. Nicä o koruyêr herbir kötü iştän, ölä dä bizim yaşamamız olsun korunmak bu er üzündä kendi te o kötü işlerdän. Dua ederim onnara saalık Allah versin. Unutmamaa, ani Arhangel Mihail izmet eder Allaha, biz dä lääzım izmet edelim Allaha kendi yaşamamızlan. Ani te o adı, ani biz taşıyêrız, bu adı biz lääzım kendi yaşamamızda, nicä demeer, прославить, то есть göstermää, ani действительно мы достойны taşıyêrız te bu adı Mihail. Onuştan da hepsinä bän adayım büün dä saalık. Ani büün dä kim, ani çekecek gelmää, nicä demeer, gününü kendi çeketsin, diil sade, deyecez ki, sofradan, masadan, deyecez ki, no çeketsin именно duadan. То есть savaşmaa büün gelmää kliseyä, savaşmaa büün, varsa возможность, almaa konkalarımızı. Neçin bu konka, o pek paalı, açan biz kendi günümüzdä, herbir insan savaşêr kendi günündän dä almaa konka. Onuştan biz dä savaşalım, varsa bizim kolaylıımız, varsa bizim возможность, ani biz savaşalım bu günü çeketmää, естественно, konkadan, pişmanlıktan kendi günahlarımızda, da biz olalım taa yakışıklı büün dä. No, ama o gün dä biz lääzım unutmayalım, ani bizim ayozumuz bizim için dua eder. Ani diil lääzım bu günü geçirmää, ölä deyecez ki, bir kötü işä, ani biz olduk, nicä demeer, sarhoş olduk, ili kiminnänsä küsüştük, ili kimäsä dä oldu ölä bir kötü işlär, ani bizä deyni bu gün oldu, nicä demeer, diil faydalı bizim canımıza deyni. Onuştan da herbir insan, Allah verdi fikir, ani biz büün dä biz onu kullanalım da günümüzü çekedelim. Прежде всего şükür etmäk Allaha, ani etiştik bu günä, nicä Allah verdi bizä bu günä etişmää, значит, o bizi beklärdi, ani biz büün dä gelelim kliseyä, dua edelim da şükür edelim kendi ayozumuza. Boba Vasiliy, hep büün, kasım ayın 21-indä, söleyecez, ani ayozlu Arhangel Mihaildan kaarä taa anılêr ayozlu Gavriil dä. Gavril, biz bunu, o da büük angellerdän, bileyiz, ani onun için taa çok biz karşı geleyiz ayoz yazıda, açan bileyiz, ani arhangel Gavril getirdi, söledi bu büük sevinmeli Божья Матерь, ani ondan duulacek kendi Hristos, Allahın Oolu. Taa başka erlerdä biz karşı geleyiz, neredä bu ii işleri, nicä bän söledim, ani вестник, то есть, ani kim haberci, ani kim verer haber, arhangel Gavril taa sıkça geler, hepsi cinä mer söleer bu işleri. Biz bileyiz, açan Zahariya söledi altar içindä, ani ondan olacek uşak, açan o inanmadı da şüpelendi, ani nasıl bölä ihtär vakıtta bizdä var nicä olsun, естественно, uşak. Yakim, Anna da, genä onnara da arhangel Gavril geldi, söledi bu büük işi, ani onnardan duulacek Hristosun Anası, Божья Матерь. То есть, arhangel Gavril, o, deyecez ki, karşı geleyiz, nicä bizä haberci, ii haberleri ondan, yollanêr insana, ani o işleri, angısı Allaha deyni yakışıklı, angısı Allahın izinnän olêr, angısı Allahtan, cinä mer, bu büük bir чудо olêr. Именно angısı anılmış insannardan, onnara arhangel Gavril hepsini geler da onnara haber verer te o işlär için Allahı, angısı Allaha deyni uygun, yakışıklı. Hem dä çünkü ölä büük ay için büün annattınız bizim programamızda. Boba Vasiliy, sizin büün var kolayınız danışasınız te o ana-bobalara, angıları bekleerlär kendilerinä küçük uşak, hem dä angılarında duuacek, bu dünneyä gelecek çocuk. İsteerim sölemää, ani açan yok ölä iş, ani açan biz isteeriz bütün üreemizdän, bütün canımızdan, ani Allah bizä vermesin. Allah verer herbir işi, açan biz inanêrız buna, hem dä açan o yakışıklı bizä deyni. Diil nicä biz isteeriz, ama açan biz umut ederiz Allaha da bu işi, umudu vereriz Allahın elinä. Da biz kablederiz te onu, ne bizä verer Allah. Onuştan da dua edelim. Umudu kaybetmemää, ani kimin yok uşakları, ani kim isteer uşakları olsun, dua edin. Allah verecek, Allah biler ne zaman vermää, hem ne zaman bizä lääzım. Ani kim bekleer, ani olsun, Allah yardımcı olsun da Allahın yardımınnan, ani Божья Матерьin dualarınnan, hem angellerin dualarınnan kurtulmaa kolay, hem taşımaa onu bitkiyädän da te o uşaklar, angısı duuacek, bekim bu gündä arhangel Mihailda, olsun yakışıklı Allaha, da onun yaşaması olsun te ölä, nicä kendi arhistratig Mihail dua eder, hem dä koruyêr dinimizi, koruyêr bizim memleketimizi, koruyêr kendi inanımızı, o türlä da te o uşaklar olsun ona nicä mer подобен. Boba Vasiliy, elbetki, taa bir sıra söleyecäm, çok saa olun, ani buldunuz büün dä vakıt da yazdık taa bir faydalı, lääzımnı hem önemli programa. Sanêrım, ani herbir pravoslaviya hristiannarı, kim o siiredecek bu programayı, sanêrım, ani savaşaceklar makar ki biraz benzemää bu ayoza. Allah baaşlasın sizä uzun ömür, Allah baaşlasın sizä saalık, kaavi inan ileri dooru da, hem dä Allah ilk versin dünnedä usluluk, hem dä taa çok-çok yıllar çalışasınız, izmet edäsiniz bu yoldan, gidäsiniz taa bitki gününüzädän. Saa olasınız, Polina, ani vardı bizä bölä возможность, kolaylık, ani insannarı danıştırmaa bu büük ayoz için, angısı действительно bizi koruyêr, bütün dünnenin, bizim memleketimizi. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim sölemää, ani Din ruhu programası yaklaştı sonuna, hem taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.